መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት ከፎ ስመንኩም፧ ዲብ ሰዓት እሊ ለልትቀደም እግልኩም በርናምጅ ገለብ ደሐን እንዴ ጸበጥና መጻእኩም ህሌና። ዲብሊ ናይ ዮም በርናምጅና እብ ክሱስ ክታበት ኮቪድ 19 ቱ እግል ለንህደግ። ዲብሊ በርናምጅ እሊ ዓዝማሙ ለህሌና ዶክተር ምሕረተኣብ የማነ ቱ። ዶክተር ምሕረተኣብ የማነ ሐኪም ዓም እንዴ ገብአ ዲብሊ በርናምጅና ዲብ ለትፈናተ አርእስ እንዴ ረፍዐና ለንሀድግ ምስሎም ሐካይም ኦሮት ቱ። እብ ስሜትኩም እንዴ ደገምኮ እግል ሐምዱ እፈቴ። ዲብ እሊ በርናምጅ እሊ እብ ትሉሉይ እግል ንቀድሙ ምስል ለቡ ትሸቁል ምስል ዲቅ ናይ ወቅት፣ ወቅት ሰበት ሀቤና እግል ሐምዱ እፈቴ። ተማም ዶክቶር፣ አወል ሰናይ ደሐን መጻእካ። ናይ ዮም አርእስና ጠብዓን ዲብ ሕማም ኮቪድ 19 ከፎ መጽእ ከፎ ለተዓደ እንዴ ኢገብእ ክታበት እግል ለንህደግ ቱ። ለክታበት ናይ ኮቪድ 19 ዲብ እሊ ወቅት እሊ እብ ደረጀት ዓለምና ጠብዓን ለዐበ አርእስ ጋብእ ሀላ። ዜማ ስቱድዮ እንዴ ነአቴ ክመ ረኤናሁ፣ አክባር ማጽእ ዐላ፣ ክመ ብሬኪንግ ኒውስ በህለት ቱ። ህቱመ ሾየ እግል ንትናወሎ ቱ። ከለክታበት አው ፍድኢት ዶል እምብል ክታበት ናይ ኮቪድ 19 ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ለክታበት ለልብል ለፈሀም ለናዩ ሚቱ፣ ክታበት ዶል እምብል ከፎቱ ለሸቄ፣ እግል ሚቱ ለነፍዕ ክመ እተይ እብ ክሱሱ እንዴ ሀደግና ሐር ዲብ እሊ ናይ ዮም አርእስነ እግል ንእቴ ቱ። ከትፈደል። ሽኩረን። ጠብዓን ከምሰለ ኩልናነ ለልአምሩ ክታበት ሐዲስ ሓጀት ኢኮን ዲብ ተጠውር ናይ ሕክምና። እትለ ለሐልፋ ምእት ሰነት ብዙሕ ዓይነት ክተባት እግል ለትፈናተ ሕማማት ልትሀየብ ዐላ። አዜ ክታበት ሚቱ እንዴ ንብል መብዝሕ ወቅት አዳም ምስል ደዋ ወክታበት ሐቴ መስሉ። አዜ ክታበት ወደዋ በበይኑ ቱ። ደዋ ክም ሐመምከ ለትነስኡ ከምሰል ዳወዮ ቱ። ክታበት ላኪን እንዴ ኢትሐምም ከፎ እንዴ ወዴከ ምን ሕማም ዳፌዕ ቱ። እንሰር ለእነብት ለፈርግ ናዩ። አዜ ክታበት እንዴ ንብል ክታበት እብ ሐጪር ገበይ ግን ንትሃገብ ሐቆ ጋና እግል ኦሮት ነፈር ወይ እግል ኦሮት ወድ ሚን አድም ክም ለሐምም ወድዩ። ክም ለሐምም ወድዩ እንዴ ንብል ህሌነ ላኪን፣ ያኒ፣ እንዴ ሐማ ለመደረትኒ እብ ነፍሱ ወዲብ ገሮብለይ ለመጽእ፣ ላኪን እብ ሕክምና፣ አግቡይ ናይ ሕክምና ክም ለሐምም ወድዩ። አዜ ክም ሐምም ሐቆ ወዴካሁ፣ ወድ ሚን አድም እብ ጠቢዒ ናዩ ናይ ዳፍዖት አግቡይ ሀለ እግሉ፣ እግል ሕማም። ወእግል እል ሕማም ለወድዩ ናይ ዳፍዖት አግቡይ፣ ለጠውሮም ናይ ዳፍዖት ኬሚካልስ፣ አንቲቦዲስ ለንብሎም፣ እሎም እግሎም ሐቆ ዲብ ነፍሱ ክም ለማዕብል ገብአ ወይ ክም ወደ ገብአ፣ አዜ ግራሁ ለናይ አባን ሕማም ዶል መጽኡ ኢልሐምምኒ ማለት። እዚ እላ ተ ለክታበት ለትትበሀል። አዜ ዲበ ክታበት ገለ ገለ አሻይር ናይለ ሕማም ለመስል፣ ከምሰል ሐዝ፣ ገለ ጥራሽ፣ ወገለ ገለ እግል ለሀለ እግሉ ቀድር፣ ላኪን ክም ለሐምም ወዲ ሌከ፣ ቀደም ለሕማም ዲብ ነፍሱ ምጸቱ፣ ለናይ አባን ሕማም ክም መጽአ ሄኒ፣ ለናይ አባን ሕማም መደረት ኢለመጽእ ዲቡኒ። እሊት አዜ ክታበት ለንብሉ ማለት ቱ። አዜ ብዙሕ አንዋዕ ናይ ክታበት እላ። አዜ ምን ነዐቢ ለአግቡይ ለክታበት ልከፋፈል ዲቡ፣ ናቹራል ለንብሉ ሀለ፣ ጠቢዒ ማለት ቱ፣ ወአርቲፊሻል ሀለ። ናቹራል ክታበት ምን ለልትበህል፣ ኦሮት ነፈር ሕማም ለሐምም። ሕማም ለሐምም ወነፍሱ ሒለት እንደ ወዳ ወመዳፍዐት እንደ ወዳ፣ ምነ ሕማም ልትናገፍ። ግራሁ ካልኣይ መረት ለሕማም እግል ልሕመም ኢቀድርኒ ወይ ምን ለሐምማ እብ መደረት ለለመጽእ አግቡይ ቢል ሐምምኒ። እሊ ዘ ናቹራል እንብሉ ክታበት ወይ ክትባት ማለት ቱ። ወካሊ ሄኒ መምክን ዲብ ጥፍል እንደ ኢልትወለድ ዲበ ስዕ ሸህር ለእሙ አይ ሕማም ተሐምም ወግለ ሕማም ግትዳፍዕ ለእሙ ለወዴቱ አግቡይ ናይ መዳፍዖት ዲብ ደም ናያ ምኑ እበ አስራር ናይ ደም እንደ ወደ ዲብ እም ልትዓደ ወዲባ ጥፍል በጽሕ። ግራሁ ክም ወለደ ለጥፍል ለሕማም ለእሙ ሓመት ለዐለት ኢልሐምም። ሊመ ኦሮት ናይ ገባብ ናይ ክታበት ማ ጠቢዒት እሊ። እለ ዓይነት ክታበት እሊ ላኪን ብዙሕ ረይም ኢጸንሕ። ምን ስስ ሸህር አስክ ሰነት፣ ሰነት ወስስ ሸህር ለጸንሑ ግላ ጥፍል ማለት ቱ። እለ እዘኑ ንትሃገቡ ለሌነ አርቲፊሻል ቫክሲኔሽን ለልበሃል ላኪን፣ ኦሮት ቫይረስ ወይ ኦሮት ባክቴርያ እብ ዲብ ንዛም ፋብሪከት እንደ አቴካ፣ ሒለት ክም ኢአለቡቦ ወድዩ። ለሒለት ለኢአለቡቦ ባክቴርያ ወይ ቫይረስ ሄኒ፣ ዲበ ገሮብ ናይ ወድ ሚን አድም እብ ንዛም እብረት ልግባእ፣ እብ ንዛም ቅጥረት ልግባእ ክም ለአተው ወድዩ። ወለገሮብ ናይ ወድ ሚን አድም ናይ ለአባን ሕማም ለመጽአይ እንደ መስለዩ መዳፍዖት እግሉ ሸቄ። እሉ እግሉ ለሸቅዩ መዳፍዖት ግራሁ ለወድ ሚን አድም ለናይ አባን ሕማም ክም መጽአይ ለባክቴርያ ወይ ቫይረስ ምን አዳም ክም ተዐደ ዲቡ፣ እንደ አዳለ ሰበት ጸንሕ ለናይ መዳፍዖት መምተለካት ኢልሐምም ማለት። እሊት ዘለ አርቲፊሻል ቫክሲኔሽን ለልትበሀል ዲብ ዓለም ክም ክታበት ለልሸቀቡ ለለአግቡይ። ካልእ ከማን ህለ ፓሲቭ ቫክሲኔሽን ለንብሉ፣ ኦሮት ነፈር ሕማም ለሐምም፣ ንበል ኮቪድ 19 ለሐምም ወልሐየ ምኑ። ምን እሊ ለሐየ ነፈር ምነ ደም ናዩ ለእግሉ ለእግል ዳፍዕ ለወደዩ ለኢሚኖግሎቢኒንስ ለልትበሀሎ ፕሮቲናት እግሎም ምነ ደም እንደ ነሳእካ ወእንደ አከብካሆም ክም ንዛም ተጥዒም ተህይቡ። እግል ካልእ ነፈር ኮቪድ 19 ሓምም ለህለ ወይ ካልእ ሕማም ሓምም ለህለ። አዜማ እሊ ምነ ሕማም ለመደረት ናይለ ሕማም ክም ነቅስ ወድዩ። ጠብዓን እብ ሕማም ኪሚ መይት ወይ ዲብ ሕክምና ኪሚ ለአተው ወድዩ ማለት። እሊመ ኦሮት አግቡይ ናይ ተጥዒምቱ ወይ ናይ ክታበቱ ፍድኢት። አዘ ክታበት ምነ ለዐበ ዐውተ ናይ ሕክምና ትትል ለሐልፎ ምእት ሰነት ቤልና። ግልሚ ብዙሓም ዓይነት ሕማማት እብ ክታበት ምን ገጽ ምድር በደው። ምን እትሊ ቅሩብ ወቀት ለክም ኩለህነ ለነአምሩ ምን ገጽ ምድር ለበደ ሕማም እብ ክታበት ብዙሕ አዳም ለሓምል ዐለ። ክሱሰን አጥፋል ፖልዮ ቱ። ቀደሚሁ ከማን ዲብ 1976 እሊ ሕማም ገዲዕ ለንቡሉ ወይ ስሞል ፖክስ ለንብሉ፣ ሊመ ብዙሕ ዲብ ኩለ ዓለም እንዳ ደርግሐ ብዙሕ አዳም ለሓምም ወቀት ለዐላቱ እብ ክታበት ለበደ ሕማም ቱ። ከረ ሚዝልስ፣ እሊ ኒፊዮን ለንብሉ ስዕለት ዐባይ፣ እሊ ኢንፍሉዌንዛ፣ ሸነውየን ለመጽእ፣ እሊመ እብ ክታበት ለመደረት ናይኩም ነቅስ ለገአ ዲብ ዐለም ደረጀት ማለት። ውዛረት ሰሐት እሊ ወቅት እሊ ምን 14 ለገብኦ ዐይነት ክታበት ልትሀየብ ህላ እብ ደውለት ደረጀት፣ ወእሊ ዲብ ሕማማት ናይ አጥፋል ለዐለ ለትቀየረዩ ለአግቡይ፣ ብዙሕ ሕማማት ለዐለ ዲብ አጥፋል በዲር ለትፈላለየ ዐይነት ሕማማት እሊ ወቅት እሊ ሀላኒ። ምስሉ ለገይስ ይህን ለሞት እንደ ለሐውት ጌሰ፣ የዳርጋ ዲብ ዜሮ መጸ ወዲብ ሕክምና ከማን ወቅትየን እብ ሕማማት ናይ አጥፋል ለመጽእ ለዐለ ጨቅጥ ናይ ሽቅል ህቱመ መረ ቃለ ለከለ ማለት። ጠብዓን ክመ ልትሸርሕ ጸንሐከ፣ ተጥዒም አው እሊ ቫክሲን ለእምብሉ ክታበት ዲብ ሕክምና ክም ዲብ ሰውረት ናይ ሕክምና ዐቢ ተቅይር ለርአቱ። ላኪን ክታበት እግል አዳልዮት ለነስኡ ወቅት ዲብ ሰልፍ እሊ ሕማም እሊ ክምሰል ንርአ ኮቪድ 19 ወቅት እግል ልንሰእቱ አደም ሰነት እግል ልትአመር ኢቀድርኒ። ሰነት መረ ሐጪርቱ ልብል ዐለው ለሰብ መቅደረት ናይ ዓፍየት። ከውሮት ክታበት እግል ውሮት ሕማም እንደ መርመርካ፣ ቴለሉ እንደ አመርካ፣ አድውየት እግል ተአዳለ እግሉ ለነስኡ ወቅት ከፎቱ ወለ አዘ ማጽእ ለሀለ ክታበት ናይ ኮቪድ 19 ምስላ ወቅት ዲብ ወቅት ሐተ ሰነቱ ዲብ ሖል ገሌ ደረጀት እንደ ትበጽሐ ዲብ ለትፈናተየ ድወል ልትሀየብ ሀላ። ህቱ ህዬ እብ ደረጀት ደረጀት ካፉሉ፣ መሰለን እሊ 70 ምን ምእት ልብሉከ፣ ሶሬን ምን ወተሐት ለመጽእ ሀላ። ከኦሮት ክታበት እግል አዳልዮት ለነስኡ ወቅት ዲብሚ ወሚቱ ለወቅት እንደ ካፈልነ ምን እንርእዩ ሰኒ ቱ። አዜ ጠብዐን፣ ታሪክ ናይ ክታበት ምን መጽእ፣ ምን ለሐውድ ምን 10 ሰነት አስክ 20 ሰነት ለትሐዜ፣ ኢፌክቲቭ ለገአ ወይስ ግሩም ለሸቄ ክታበት እግል ኦሮት ሕማም እግል ተዳሌ ዲቡ። ኩሎም ሕማማት ከማን እብሊ አግቡይ እሊቱ ለክታበት ዲብ ደረጀት ለበጽሐው። ዲብ ናይ ኮሮና ቫይረስ ለፍንቱይ ለወደዩ፣ አልአወል ሕማም ዲብ ወቅት ሐጪር፣ ወቅት ዲብ ስስ ሸህር ለኢገብእ ወቅት፣ ዲብ ኩሉ ዓለም፣ ኩሉ ዓለም ዲብ በጽሐ። ወለአጋይሰ ናይለ ሕማም መረ ሻፍግ ዐላ፣ ወዲባ መነባብሮ ናይ ወድ ሚን አድም ቀደም አዜ ርኡይ ለኢለአምር መደረት አምጽአ። ዲብ ኩሉ ሓጀት ማለት ቱ። አዜ ለሕማም እብ መረ በዝሐ፣ ሞት ምስሉ በዝሐ፣ ወምኑ ወለዐል ሄነ አይ ለሐረከት ናይ ወድ ሚን አድም ዲብ አይ ደረጀት ለለ ምን ድራሰት እንደ አንበትካ፣ ምነ ዮምየን ለትወድዩ ሐረከት ከማን አስክ ለበጥር ዲቡ ደረጀት በጽሐ ማለት ቱ። አዜ እሊ ከምሰለ ዓይነት ፓንደሚክ ለንብሉ፣ ያኒ ዲብ ደረጀት ዓለም ለልትረአ ጋይሰ ናይ ሕማም፣ ዲብ ታሪክ ናይ ወድ ሚን አድም እግል አወል መረት ቱ። እግልሚ ለቴክኖሎጂ ለምጸዩ፣ ለሐረከት ናይ ወድ ሚን አድም መራ ዲብ ለለዐለ ደረጀት ባጽሕ ለትሊ ወቅት እሊ ጠብዐን። አዜ ምስሉ እንደ ነትራኤ፣ እሊ ሕማም እሊ አጊድ ዲብ አይ ጀፈር ናይ ዓለም ሰበት በጽሐ፣ እግሉ ለገቢእ ደዋ ወይ ክታበት እግል ልትረከብ እግሉ መራ ድሩሪ የንገብአ። አዜ ለደረጀት ናይ ሳይንስ ለበጽሐዩ ከማን እትሊ ወቅት ለአርኤነ ግልሚ ዲብ ሰነት ተጥዒም ወይ ክታበት ግተዳለ ኢልትሐሰብ ነው። አዜ እትሊ ደረጀት እሊ እግል ብጽሖ ሄኒ አግቡይ ሐጪር፣ ሐጪር አግቡይ ለጌሰው ሀለ። ያኒ ጃምፒንግ ስቴፕስ ልቡሉ። ግልሚ ለበ ናይ በዲር ልትገይስ ለዐላ ሰነዋት ለነስእ ለዐለ እንዴ ገብእ፣ ዲብ ሐጪር ወቅት ወዲብ ሰሩ ሄኒ፣ እግል ዲበ ክሊኒካል ትራያልስ ነብሉ፣ እለ ክም ወዴከ እግል ረሆት ዲብሎ ትትዓደለ ልትበሀል ለዐለ፣ ፓራለል ለልትበሀል አገባብ ዲብ ጌሰው። እብሊ ዲብ ሐይዋን እንደ ጀርቡ፣ መምክን እብሊ ዲብ አዳም ጀርቡ። አዜ ዲብ ሐተ ወቅት ዲብ ማለት ሐተ ወቅት። ግልሚ ለሲኩዌንስ ለልበሀል፣ ደረጀት ብደረጀት ጌሰ ለዐለ እግሉ፣ እግል ወቅት እግል ለሓጭሮ ለጌሰው ማለት። እብሊ ደረጀት እሊ ሄኒ፣ እትሊ ወቅት እሊ ምን 50 አስክ 70 ለገብኦ ክታበት ናይ ኮቪድ 19 ዲብ ክሊኒካል ትራያልስ ህለው። ምን እሎም ሄኒ፣ ሐምስ ለገብኦ ዲብ ሽቅል ህለው፣ ሰለስ አርበዕ ለገብኦ ሄኒ እብ WHO፣ ያኒ፣ እብ መነዘመት ናይ ናይ ዓፍየት። ናይ ዓፍየት እቡ አፕሩቫል እንደ ረክበው ዲብ ሽቅል አተው። እሊ ለአዜ ራክባሙ ለለው አፕሩቫል ላይሰንስ ከብተ። ወይ ከብተ ሄኒ፣ ከምሰለ ናይ በዲር ከብተ ናይ ካልኦት ዓይነት ክታበታት ኢኮን። ግልሚ ዲብ ሐጪር ወቅት ከብተ ግታቡ ክቡቱ። አዜ ምን ለልብል ዲቡ መጸው ኢመርጀንሲ አውቶራይዜሽን። ናይ እዋን ብጽዓ። ግልሚ፣ ለሕማም ለለመጹ ለለመደረት መረ ክቡት ሰበት ገአ። ወዲብ ናይ ወድ ሚን አድም መነባብሮ ከቢድ ለገብአ አሻይር ለመጽእ ሰበት ሀላ። እብ አጊድ ምን እሊ ሕማም እሊ እንደ ፋግራት ለዓለም ዲበ ናይ በዲር ኖርማላይዜሽን ለልበሀል ወይ እተ ናይ በዲር መንበሮ ናይ ወድ ሚን አድም ግለ ቅብል እብ ሸፋግ ለትሐዘ ሰበት ህላ ቱ እሊ ክታበት እሊ ዘብ ሰዓይ ሰዓይ እብ ኢመርጀንሲ አውቶራይዜሽን ዲብ ሽቅል አትል ሀላ። ከአዜ ለወቅት ለነስኡ ዲ ብዙሕ ቱ። ብዙሕ ቱ። ለአዜ ማጽእ ለሀላ ናይ እዋን ብጽዓ እንዴ ትበህለ ለአታቱ እንዲኮን፣ እሊመ ልሳዕ ዲብ ዲብ ጀርበ ሀለ። ዲብ ጀርበ ሀለ። አየ፣ እግል ትርኤት ለናዩ እልማ ትፍገሪት። ተማም። አዜ ለዲብ ጀርበ ለሀለ፣ መሰለን፣ መስአለት ናይ ክታበት እብ ደረጀት ዓለም ዶል እንርእያ፣ ክም ደዋ ኢኮን ለልትረኤ። አየ። ክታበት ዲ ሐቅ ናይ አይ መክሉቅ ትበህለት። አየ። ታጅር ኢልብል ወሓግል ኢልብል። አዜ እንቡት ሀላ። ለእንባተ ተየኒ ክመ እንርእዩ ህሌና፣ ለእብ ኮቪድ ለበዝሐ ሸዕበን ለፈና ድወል፣ መሰለን ክም አሜሪካ በሉ፣ ወዲብ ላቲን ድወል ብዝሓት ህለያ፣ ወዲብ ኤውሮጳመ ክመ እሉ እንሰምዕ ዐልነ ዲብ አኽባርቱ። ለዐልብ ድወል ሰምዑ፣ ዲብ ለሐጭረ ወቅት ቱ አክል እሊ ዐደድ ልባጽሕ ለሀላ። ከዲቡ ለፍድኢት ልትሀየብ እላ ልትበህል ወዲብ ወሳይል እዕላም እንሰምዑ ህሌና፣ ዐባይ ሸሪካትን ለእግሉ ሸቀያ፣ እብ ዐውልማ ዲብ ሰልፍ ብዙሕ መስል ዐለ፣ ሐር ላኪን እንደ ልደሀር ደሐን እንደ ገብአ መጽአለ ዐውል ናይላ ክታበት። በህለት ቱ። ከአዜ እሊ ኩሉ ክታበት እንደ ልትሀየብ፣ ለሞት ወበሕማም ለልትጸበጦ ለዐደድ ኢነቅሳኒ ለልብል ተሕሊል መሀላ፣ ሚ ወቤልካ ዲብ እሊ፧ ላ፣ ላ፣ አዜ እሊ ምን ይአምር ለትበገሳቱ፣ ግልሚ እሊ ክታበት ዳርጋ አዜቱ ዲብ ሽቅል ለልአተል ሀላ፣ ትሊ ሸህር ዋሕድ ቲ ሄነ ዲብ ዓለም ደረጀት እግል ልትሀየብ ለልአንበታ። አዜ ዲበ አሸቃቅያ ናይለ ክታበት ምን ንርኤ ሄኒ፣ አያ። ብዙሕ አግቡይ ሀላ። ግልሚ ወቅት አያ። ለሐዜ ለክታበት። አያ። ለክታበት ወቅት ለሐዜ እንደ ንብል፣ አዜ ክታበት እንደ ሀብካ አስክ ዲብ ሽቅል ለአተ፣ ምን አርበዕ ሳምን አስክ 12 ሳምን ለትሐዝዩ። እሊ ነፈር ክታበት ሀብኩሁ፣ እንደ ሀብካሁ፣ ምን ሕማም እግል ልትነጀሕ ሐቆ ገብአ ማለት። አዎ። አዜ ሸህር ዋሕድ ልትሀየበ ከለላ፣ ፈርስት ጃብ ለልቡሉ፣ ወክልኤ ዶስ ለልትሀየብ፣ አወላይ ህለ ወካልኣይ ህለ ማለት። አዜ ለናይ ፍገሪት ናይለ ክታበት እግል ልትረአ ሐቆ ገብአ፣ ምን ሸህር ሰለስ ወግራሁቱ እግል ልትረአ ማለት። አዜ ዮም እንደ ነሳእካሁ ፈጅር ምን ሕማም ትትነጀ ማለት ኢኮን። አዎ። ግራሁ ሄኒ ለክታበት ፍገሪት እግል ለርአ ሐቆ ገብአ ሄኒ፣ ለበዝሐ ክፋል ናይለ ሸዐብ እግል ልትከተብ ቱ። ሀርድ ኢሚኒቲ ለንብሉ ብነ፣ ምን 10 ነፈር ምን ለሐውዶ፣ ለሰብዕ ነፈር ሐቆ ከተበው፣ ለሕማም ምን ኦሮት ነፈር ዲብ ኦሮት ነፈር እግል ልትዓደ ለህለ እግሉ ቅድረት ሰበት በጥር፣ ኩሉ ለአዳም ክም ወይ እብ ደረጀት ደውለት ወይ እብ ደረጀት ዐድ ኩሉ ክም ከተበት ሐስቡ። አዜ እትሊ ደረጀት እሊ ይባጽሓኒ፣ አልአወል። ካልኣይ ሄኒ፣ ከምሰለ እተ አወል ተም እተይ ለቤልናሁ ክታበት ማለት፣ ሕማም እግል አዳም ክም አርቲፊሻል ክም ለሐምም ወድዩ፣ ብቆት ለይ ለመደረት ለይ አለቡ ሕማም፣ ግራሁ ለነፍሱ መዳፈዐት ክም ቀውር ገብእ፣ ግራሁት ለካልእ መረት ለሕማም ክም መጸኢ ለናይ አባን ሕማም ኢልሐምም ማለት። ትልል ደረጀት እሊ እግል ልብጸሕ፣ ለመዳፍዖት ናይ ለገሮብ ዲብ ለለትሐዘ ዋቅዐት ወይ ደራጀት እግል ልብጸሕ ሄኒ፣ ብል ሐምቅ አስክ ሰማን ሳምን ለሐዜ። ክለ ሸህር ማለት ምነ ክታበት ለነሰከሁ። ክለ ዶዝ የለ እዚ ሐዘ። ካልኣይ ዶዝ የነ ሐቆ ስስ ሳምን ትልልትሀ። ሰበት እሊ ፍገሪት ናይ እሊ ክታበት እብ ደረጀት ለድወል ለሃይባሁ ለለያ ግን ረአዩ ሐቆ ገህና ምን ሸህር ሰለስ ወግራሁ ቱ እግል ልትረአ ማለት። እንዲኮን ነቲጀት እግል ለሀለው እግል ቀድር። አይ። ሐር ላኪን ከማን ሰምዖ ዐና እሊ ለአዜ ልትሀየብ ለሀላ ለክታበት እግል ለሐዲስ ጂል ለእምብሉ ዲብ ብሪጣንያ ለትረአ ወዲብ አፍሪቅያመ ዲብ ግብለት አፍሪቅያ ትረአ። እሊማ ክም ሐዲስ ቱ፣ ሙምክን እሊ ልትሀየብ ለሀላ ክታበት ምስሉ ወቀይ ቡ ወለ ገይስ ሚ ገይስ ብዙሕ ተሕሊል ልትሀየብ ዐለ። ሚ ወቤልካ ዲብል? እዘ ግልሚ አልአወል ምን ጠቢዐን ቫይረሳት ናዮም አግቡይ ናይ እሊ ብቶም። ግልሚ ኦሮት ቫይረስ ምን ነፈር ዲብ ነፈር እንደ ልትዐዴ ናዩ እሊ ቀይር፣ ናዩ አሽካል እንደ ቀያይር ትለገይስ። ሙቴሽን ለንብሎ ማለት እሊ። አዜ እሊ ሐዲስ ለመጽአ ናይ ኮቪድ 19 ኒው ጂል ወይ ኒው ቫሪያንት ለንብሉ ለፈርግ ናዩ ምነ ኦሮት ለአወላይ ኮቪድ 19 ወል ቫይረስ ዲበ ትራንስሚሽን ሬት ለንብሉ፣ ምን አዳም ዲብ አዳም ናይ ምትሐላለፍ ቅድረት ናዩ ብሰለስ ዕጽፍ ለዐባቱ። አዜ እትሊት ለፈርግ ለሀለ ማለት። አዜ ብሰለስ ዕጽፍ ለዐባቱ እንደ ንብል፣ እብ ቀሊል ምን አዳም ዲብ አዳም እግል ልትዓደ ቀድር። ላኪን ዲበ ክታበት ሐቆ መጸካ፣ ለክታበት ኩሎም ለብለን ለኢመርጀንሲ አፕሩቫል ራክባም ለለያ፣ ፋይዘር ባዮንቴክ ልግባ፣ ሞደርና ልግባ፣ ወላ አስትራዘኒካ፣ ኦክስፎርድ ዩኒቨርሲቲ፣ ወላ ኢንዲያ ኢሚኒቲ፣ አዜ እብ ኩሎም ለሽቁይ ለላ ክታበት፣ እግል እለ ሐዲስ ወይ ኒው ቫሪያንት ለንብሎ ከማን፣ ከምሰላ ናይ በዲር እግል ልሽቀል ቀድር ቱ። አዜ፣ ተጠባይዕ ናይ መትሐላላፍ ትላም፣ ለፈርግ እምጹ ለለ እምበር፣ ዲበ ምስለ ክታበት ለትጻበጠ ለረአው ፈርግ ይሀላኒ። አዜ፣ ዲብ ጠባይዕ ናይ መትሐላላፍ ዶል ትብል ምባለትካ ቱ ዶክተር? እብ ቀሊል እግል ልትመሐላለፍ ቀድር እለ ሐዲስ ቫይረስ። ምን ነፈር ዲብ ነፈር ሲ እብ ቀሊል እግል ልትሐላለፍ ቀድር። አዜ ለበዲር ለዐለ ለተሐላልፍ እብ ቀሊል ናይ ኮሮና ቫይረስ ፍንቱይ ለወደዩ ምን አንዋዕ ናይ በዲር ኮሮና ቫይረስስ ቀደም አዜ መጽኦ ለዐለው። ከለ ሜርስ ልግበእ ሳርስ ከማን ህቱ ቱ። እብ ሻፍግ ዲብ ኩለ ዓለም ለዘርግሐ ቡ ገበይ ምን ኦሮት ነፈር ዲብ ኦሮት ነፈር እብ ቀሊል ልትመሐላለፍ። ሃይ ትራንስሚሽን ፖሲቢሊቲ፣ እብ ቀሊል አገባብ ልትሐላለፍ ቀድር። ሻፍግ ቱ ማዕና? ሻፍግ ቱ። ለፍንቲት አዜ ዲባ ሸፋግ ቱ ማዕና? እሊመ ምኑ ወለዐል ለሸፋግ ለሸፍጋቱ፣ አይ። ገብአ። ከምሰሉት እዘ ለሰከንድ ዌቭ ለንብሉ ዲብ አውሮፓ ወዲብ አሜሪካ፣ ክሱሰን ምስለ ለናይ ብርድ ለሀላ ክሊመ እንደ ጻበጠ፣ አስክ ለዐል ለጌሰ ማለት። አዜ እብ ዐውል ዶል ልትረአ፣ ለሸሪካት ለፈርያሁ ለሀለያ አድውየት ለዐውሉ ለትፈናታቱ። ዲባ ወቀዩመ ክምሰሉ ሙምክን እግል ልግባእ ቀድር። አዜ፣ ዲብ ሰልፍ ለዐለ ዐውል፣ ለልትቀደር መስል ይዐላኒ። እግል ሐቴ አስክ 500 ዶላር ገሌ ልትበሀል ዐለ ዲብ ሰልፍ፣ ሐር ላኪን እንደ ነቅስ መጽአ። አዜ ለቴለል ዲብ መሀላ። አዜ ምን መስሌካ፣ ኩሉ ዶል ዲብ ክታበት ወይ ደዋ፣ አልአወል እንደ ሸቀ እንደ ፈግር፣ ኩል ዶል ቃሊ ቱ። ግልሚ፣ ለሸሪከት እግል እንደ ሸቅዩ እግለ ክታበት ወይ ደዋ፣ ብዙሕ ተኸልፋት ህለ እግሉ፣ ምነ ሪሰርች እንደ አንበትካ፣ እግል ትሽቀዩ ብዙሕ ሓጀት ህለ። አዜ እግሉ እግል ኮምፐንሴት እግል ልብዶ ወይ እግል ለአበላልሶ ለቀሉ። ለቴክኖሎጂ ኩል ዶል ተአወሉ ከምሰሉ ቱ። ዲብ አይ ሸሪከት ናይ ፋርማሴውቲካል ካምፓኒስ ከምሰሉ ተን ለወድየ። ዲብ እሊ ናይ ኮቪድ 19 ፍንቱይ ለወደዩ ለክታበት ናይ ላኪን፣ እት አወል እሊ ፋይዘር ቱ ለሸቀዩ ግራሁ የኒ ካልእ ሸሪካት ዲብ እሊ አምጽአያሁ ማለት። አዘ እንደ በዝሕ መጽእ ለለ ክታበት። ቻይና ናይ አሻቄት ሌት፣ ራሻ ናይ አሻቄት ከሌት፣ ህንዲ ተሓበረት ከሌት፣ ምነ ዐበይ ድወል ለልትበህላ፣ እምሪካ፣ ኦሮባ፣ ዐድ እንግሊዝ ዲብ ልሸቀለ፣ ዲብ ጀርመን ልሸቀለ፣ አዜ ብዙሕ ሰበት መጽእ ለክታባት ለዐውል ናይ ፈርግ ብቱ። ክሱሰን አዜ እልትሊ ግረ ለመጽእ ለህላ፣ እስክ ዲብ 2 ዶላር፣ እስክ 3 ዶላር እግል ኦሮት ነፈር ዲቡ ደረጀት ምኑ ወተሐት ከማን ለበጽሕ እቡ ደረጀት ሀላ። ኦኬ። ላኪን ግን አምሩ ለብነ ክታበት፣ ክሱሰን ዲብ ተጠውር ለለያ ድወል፣ ብግሩሽ ወይ ብእልግ እት ሀብሩ ለልትቀደር ኢኮን፣ እግል ምስላ ናይለ ሸዐብ እሊ ለገይስ ኢኮን እቅትሳድ። ሰበት እሊ እብ ልሃት እግል ልትሀየብ። ተማም። አዜ እሊ ፍድኢት እለ ወእሊ ክታበት እሊ ለትሸቃ ለጠልቡ ሓጃትመ ብዙሕ ዐላ። ክታበት ዶል ልትበህል፣ ደጊስካ እንደ ዛቤከ ለተአመጹ ኢኮን፣ ምስል ክታበት ለገይስ ብዙሕ ጋራት ክም ሀላ ዲብ እሙርቱ፣ ሞሚ ግን ንስከር እንቀድር። መሰለን፣ ለአዘ ፋር ለሀለ አድዌት ለድወል ልትነፈዕ አቡ ለሀለያ፣ ኦሮት ክታበት መሰለን፣ እንደ አምጸካ ግተ አትዩ ገአከ ምን ገብእ ለጠልቡ፣ እምበል ለማል በህለቱ፣ እምካንያት ለሐዘ፣ መቅደረት አዳም ለሐዘ፣ ከመ ወቤልከ ብክሱሱ። ብዙሕ አለ ግልሚ፣ አወል ክታበት ምና ሸሪከት፣ ምና ፋብሪከት እንደ ትበገሰ አስክ ለነፈር ለነስኡ ለሀላ፣ ለበጽሕ ለህለን አግቡይ ረዪም ቱ። ምን ህንድ እንዳ ሸቀ አስክ ዲብ ኤርትርያ አተ እንደ ቤልነ፣ ወዲብ ኤርትርያ ዲብ ጀፈር ናይ ኤርትርያ ለለ ነፈር እግሉ ገተሀቡ ለህለ አግቡይ፣ አልአወል እሊ ክታበት፣ እሊ ደዋ ናይ ክታበት ዲብ በራድት ለቡቱ ለው ቴምፕሬቸር ዲቡ ቱ ለልጸበጥ። ልትፈላለ ምን ጠብዓን ምን ክታበት ዲብ ክታበት፣ አዘ እሊ ናይ አስትራዘኒካ ደሐንቱ ዲብ ናይ አይ ተላጀ ዲቡ እግል ልጸበጥ ለቀድር ቱ። ናይ ከረ ፋይዘር ላኪን ምን ስፍር አስክ ምን ተሐት 70 ማለት ቱ። እሊ ዘ ዲብ ፋብሪከት ከማን ከምሰሉ እንደ ወዴክ ግትጽበጡ ክቡድ ቱ። አዘ ምን ኩሉ እሊ ኮልድ ቼይን ለንብሉ ደረጀት እብ ደረጀት ምነ ፋብሪከት እንደ ትበገሰ አስክ ዲበ ነፈር በጽሕ ለህላ፣ ናይ ሙምተለካት ለትሐዜ፣ ናይ ትራንስፖርቴሽን ለትሐዜ፣ ለስቶሬጅ ፋሲሊቲስ ለልብሀለ ለእንክር ለትከረ ዲቡ፣ መኻዝን ለትከረ ዲቡ። መኻዝን ለትከረ ዲቡ፣ ምን እንክር ዲብ እንክር ለበራደት እንደይ ለትካርም ማለት ዲብ ገበይ ወአዳም ናይ ወድ ሚን አድም ቅድረት ለሐዜ ለልሀይቡ፣ እንደ ተይቡ ከማን ጀዲድ ሰበቱ ግል ተድርስ ብካ ለህለው ለምስል ከለለ ናይ መቅደረት ናይ ወድ ሚን አድም እግል ልትዓለም ቡ ትብል ክታበት እሊ ከፎ ግቡይ ተይቡ ከፎ ስቶር ወዲ ኩሉ ከፎ መኻዝን ዲቡ ከርዩ አዘ ናዩ አግቡይ ብቱ ቀሊል ሓጀስ ኢኮን። ከምሰል አይ ደዋ እንዳ ምጸእከ እግል ትወዝዑ ለቀድር ኢኮን። አዘ ሽቅል ለሐዘ ማለት ቱ። ተማም። ክማ ልቤልካ ለደዋ መሰለን ምን ሐቲ ደውለት ትዛበዩ ህሌካ ምነ ዐድ አስክ እለ ዐድ ለተአመጽኡ፣ መሰለን፣ ዲብ ተላጀት እንደ አተግልም ጻቡ ትብል። አዘ እሊ ምነ ለዐባ ተሐዲ ጋብእ ዲበን ለሀላቱ ምንክን ድወል ለገለገለ ክታበት ክማ ትብሉ ለጸንሐከ ምን ተሐት ስፍር ለቡ ጀው ልግባቡ አው ተላጀት ሄኒ ምን ተሐት 70 ደረጀት ምኑ ወተሐት ይህላን ተላጀት እግል እሊ ካስ እንደ ትበህለ ለልትሸቄ ለሸቃት ትብል አየ። እግል ልትሸቄ ለቡ በህለቱ። መሰለን፣ ዲብ ድወል፣ ዲብለን ሳልሳይ ዓለም ለልትበህላ፣ ኒበል ዲብ ድወል አፍሪቅያ፣ እምበል ግብለት አፍሪቅያ፣ መስለኒ ብዝሓት ድወል ለፍድኢት እብ ዋጅብ ይአንበተያሆኒ፣ ገለ ገለ ለአንበተያ ሀለያ፣ መሰለን፣ ህቱ ሄኒ፣ እግል ሐካይም፣ እግል ዐባይ፣ እግል ዐጃይዝ፣ እግል ሙደርሲን፣ እግል ሰዋጌን፣ ገለል እንተ ትበህላመ ልትካፈል፣ እግል እሊ ከፎ ትርእዩ፣ ሀል ክም ነቲጀት ልትረአ እሊ? ጠብዓን፣ ክምሰለ ቤልናሁ አዘ፣ ቫክሲን ኮምፒቲሽን ለልበሀለ፣ ለአቅም ለብተን ለትጃር ለበሀለ ድወል፣ አልአወል ህተን እግል ሸዐብ ናየን ተን እሊ ወደያሁ። እግል አልአወል ለሸቀ፣ ክሱሰን እብ ፋይዘር፣ ባዮንቴክ ኤንድ ሞደርና ገለ ለሸቀ፣ ብድር ዐላ እግል ዝበናይ ናይ ክታበት። አዘ ለመቅደረት ለብቱ ድወል፣ አጊድ እግል ልዛበ ቀድረ ማለት ቱ። ወአጊድ እግል ለሀብ እግል ሸዕቡ ማለት ቱ። አዘ ከምሰል እሊ ለመጽእ እዘ እስራኤል ዳርጋ ከም አዳም ካትበት ህሌት። ዲብ ትሊ ደዋሒነስ ቁሩብ ለለ ምንረ ማለት ቱ። አስክ ሸባብ፣ አያ። አስክ ሸባብ ካትበት ከሌት እስራኤል። ወለ እሊ ሄኒ እንደ ዛበው ከለው ዐድ እንግሊዝ እግል ኩሉ ሸዕቦም ለገብእ። አዘ ዲብ ቅድረት ፈርግ ሀላ፣ ግልሚ ለክታበት ለሸቅያ ለሸሪካት ፕራይቨት ተን መብዝሐን ናይ ብሕታተን፣ አያ። ናይ ብሕታተን ሰበት እሊ ከምሰላ ግሩሽከ ከምሰል ዛቤካሁ ማለት ቱ። ደረጃ ዲብ እለን ዲብ ተጥዊር ለለ ድወል ነው፣ ክሱሰን አፍሪቀ ግትምጻሕ ቆገእከ ላኪን መብዝሕ ወቅት ናይ ክታበት ዲብ አፍሪቀ እብ WHO ወይ እብ ናይ እድንያይ መነዘመት ናይ ሳሐት እቡ ሰዳይት፣ አያ። እብ ሰዳይት ለመጽእ። ምስሉ ከማን ለትቃሩን ሀላ፣ አቅም ናይካ ወክምሰለ ነቤና ናይ ወድ ሚን አድም መምተለካት፣ ወለ ዲበ ዝበ ከማን ለዐለ አዜ፣ አዜቱ ትል አፍሪቀ ግልምጻ ለቀድር። ክማ ዲበ መእተይ ለዘከርከ ዶክተር ምሕረተአብ፣ ለክታበት ብዝሓት ድወል እንቡታት ሀለያ፣ ወዓለምማ ሰኤቱ ዲብ ክታበት ተ ምስል እሊ ሕማም፣ ክም ብዕድ ሕማማት መምክን ምስሉ እግል ንንበር እንቀድር፣ ወወቅት እግል ንንሰእ ቀድር፣ እብ አዜ፣ ሰነት ክልኤ ሰነት እግል ልጽናሕ ቀድር ለልብል ተሕሊልመ እንሰምዕ። ላኪን አዜ ዲብ ስቱድዮ እንዴ ነአቴ፣ ክም አክባር ለረኤናሁ ባለቱ፣ ሰኤት ለለሀይብ እግላ ዲብ ሳልሳይ ድወል ለሀለያ ድወል ዲ ሰእየት ለለሀይብ ኸበር እንሰምዐና፣ ብክሱሱ መ ወቤልከና? አይ፣ አዜ እሊ ለተስዲድየን እተ ለሰምዐናሁ ከበር፣ ጠብዓን ምን BBC ማለቱ፣ እሎም መነዘመት ዋድያም ህለው፣ ግሎባል ኦርጋናይዜሽን፣ ያኒ ናይ እድንያይ መነዘመት ናይ ክታበት ናይ ኮቪድ 19 ዲብ ድወል ዓቅም ለአለበን እብለሃ እግል አይ ነፈር ዲብ አይ ኮርነር ዲብ አይ እንክር ናይ ዓለም እግል ልብጸሕ ማለት። እሊ መነዘመት እሊ ዘ ግሎባል ቫክሲን አልያንስ ለልበህል ወይ ኮቫክስ ለንብሉ፣ ፋንድሬዚንግ ወይ ግሩሽ ለትሐዝዩ። ምን እሊ ለልትሐዝዩ ግሩሽ ሄኒ ዳርጋ ለበዝሐ ራክብ ለትል ወቅት እሊ እብሊ ረክበው ፋንድ ወይ ግሩሽ ሄኒ ምን ዮም እንደ አንበተው አስክ፣ ክም አወላይ አስክ 370 ሚልዮን አዳም እግል ለገቢእ ቫክሲን ሰኪር ዋድያም ለው ወይ ጻብጣም ለው። ጻብጣም ለው። ወእግል ለዓቅም ለአለበን ድወል እግል ለሀቦ እግል ለአንብቶት ማለት እሊ ለጀዲድ ለሰምዕናው አኽባር ቱ። ለለትሐዜ ዮም እላ 12 ቢልዮን ዶላር ቱ። ተአወል አስክ ከምሰሉ ባይላም ዐለው፣ ስስ ቢልዮን ለገቢእ ራክበው ከለው፣ በዘትል ወቅት እሊ እግል ሄኒ ተወሰክ ለትሐዜነ ልብለ ህለው ማለት ለአቅም ለብተን ድወል ልግበእ ወይ ትጃር እግል ምኖም ለልትአከብ ለህላት ማለት እግለ ካልእ እግል ኩሉ ድወል ክሱሰን ለአቅም ለአለበን አፍሪቀ አዘ ለእዱልያት ለህለያ ጠብዓን ዲቡ ኢልአትያነ ተን፣ ተን ደዓም እግል ለሀባተን ባለቱ። ተን ደዓም እግል ለሀባተን። አዘ ስስ ቢልዮን ባጽሓም ለው ለታርፍ እላ ሙምክን አስክ ሰማን ቢልዮን ለአትሐዝዮም። አያ። እሊ ሄኒ 388 ሚልዮን እግሉት ለፍድኢት እግል ለሀቦ። እሊ ክም አንበቲ ተማም። ክም አንበቲ። አዘ ለብዝሓት ድወል እተን ናየን እንዴ ሸቀያ እግል ሸዐበን ሰበት ለሀይባ ህለያ፣ ሙምክን ለዐደድመ እግል ልንቀስ። እግል ልንቀስ ቱ። አዘ ምን እሊ፣ ጠብዐን አዘ አይ ደውለት ናያ እግል ትንሰእ ተ ማለት፣ ለዓቅም ለአለበን ድወል፣ ክምሰለ ብዝሕ ናያ፣ 100 ሚልዮን ለብተ ለትነስኡ ወ5 ሚልዮን ለብተ ለትነስኡ ፈርግ ብቱ። አዘ ክም አንበቲ ኩሉ ዶል ለተጥዒም ወይ ለቫክሲኔሽን ልብሉ ወይ ክታበት ወይ ፍድኢት እግል ምን እግል ልትሀየብ፣ እግል እብ ዕምር ዐበይ ለገብአው፣ እብ ሕማም ዝያዳ ለመደረት ለመጽእ ዲቦም፣ ወካልእ ሕማማት ለቦም፣ ወፍሮንት ላይን ወርከርስ ለልትበህለው ከሐካይም፣ ሰዋጌን፣ ዲብ ምስል ሸዐብ ብዙሕ ለለትራክብ ሽቁል ለቦም፣ እግል እሎም ተ ለአወል እግል ልትሀየብ ማለት። አዘ ምን እሊ ቱ ለተስፋ ናይ አፍሪቃ ምን እሊ ግሎባል ቫክሲን ኢኒሼቲቭ ወር ኮቫክስ ለልትበሀል እብ ከረ WHO ለልትበገሰ፣ ክምሰለ ለሰማዕናሁ ግሩም ከበር ቱ እሊ ናይ ዮም ከማን። አዘ ክም ሱኣል ብዙሕ አዳም ለልትሰአሉ መ ሀላ፣ ኦሮት ነፈር ሐቆመ ፍድኢት ረክብ አው ክታበት ናይ ኮቪድ-19 ልትሀየቡ፣ ሀል እግል ድፋዕ ሌጣ ቱ ለነፍዑ እግል ለርሑ ዲብ ብዕዳም ለዐዴ ሚ ኢለዐዴ? ክም ሱኣልማ ብዙሕ ለአትከሐቱ መስለኒ። አዘ ሚ መስሌከ? እሊ ፍድኢት እሊ ወይ እሊ ክታበት እሊ ጀዲድ ቱ። ብዙሕ ሰኣላት እለ ዘለ በሊስ ለይረክበ። እግልሚ፣ ለአወል ለክታበት ክም ነሰእካሁ እግል ከም ወቅት እግል ልሽቄ ቀድር? እግል ዕምር ከም ልእቱ ወለ እግል ገለ ሰነዋት ቱ ወለ እግል ገለ ሸህር ቱ? እሊ ሰኣል እለ ለበሊስ ለይረክበ። ካልእ ክታበት ክም ነሰእካ እንተ እግል ርሕከ ምን ሕማም ነጄከ ንበል፣ ላኪን ለሕማም ዲብ ነብስከ እንዴ መጽአ ወእንዴ ጸበጥካሁ እግል ካልእ አዳም ክትሀቡ ትቀድር ወለ ኢትቀድርኒ? እሊ ከማን ካልእ ሰኣል ናይለ ክታበት ቱ። አዘ ብዙሕ ሰኣላት እለ ምስል ሐዲስ ክታበት ወይ ምስል ሐዲስ ደወ ለመጽእ። በሊስ ናዩ ሄኒ እትለ 2021 እግል ንርአዩ ቱ እግልሚ፣ ደረጀት ዐለም ካልእ ከማን ብዙሕ ሰኣላት ዐለ። እግልሚ እሊ ክታበት እሊ፣ ዲብ ጀርበ ለበዝሐው ዲብ ለኮኬዥያንስ ወይ ዋይትስ ዲብ ጸዓዲ ዲቦም ቱ ለትፈተና፣ ዲብ አፍሪቃ ሀይ እግል ልሽቄ ቀድር ልብል ዐለ። እግል እሊ ከማን ለምን ሸሪካት በሊስ ሃይባሙ ለያ እግልሚ፣ ምን ለሐምቅ 40 ምን ምያ ናይለ ዲበ ክሊኒካል ትራያልስ ዲበ ጀርበ ለአተው፣ ምን አፍሪቃ ወይ ምን ኩሉ ድወል እግል ንውዴ እግል ንሓብር ከምሰሉ ዓይነት ዐለ ለሲስተም እንዴ ቤለው በሊስ ሃይባሙ እግሉ። አዘ ክል ዶል ሐዲስ ሓጀት ሐዲስ ቱ፣ ለናዩ ሲናርዮ ወይ ናዩ አጋያይሳ ዲብ ገበይ እግል ንርአዩ ቱ ማለት ክፉት ምገን። ተማም። ተለፎን ብና። ሀሎ መርሐባ። ትግርኛ ተሃገ ደሓን እንተርጅማ። ሙሽክለት አለ። አሕመድ መሐመድ ብርሃን አቡ ከላም በሃል። መርሐባ። ኮይስ፣ ትፈደል አቡ ከላም። ብሓቂ ኣገላልጻ፣ ናይ ብሓቂ ንጹር ኣገላልጻ ኣድኒቐካ። ግን ሕጂ ክሓተካ ደልየ፣ ምስ ዓቕምናስ ናይ መን ሃገር መድሃኒት ረድኤት ክወሃበና ይኽእል? ኦኬ። ኣወ። ክንገዝእ ንኽእል ከኣ ትበላ ረድኤት ኣይኮነን ኣቡ ከላም። ዓቕሚ ናይ ኣፍሪቃ ማለት እዩ። ተማም። ኣወ። እቲ ትገልጾ ዘለኻ ሽኩር ክብድ ዝበለ እዩ። ተማም። ደሓን ኣቡ ከላም፣ ምሰኒ ሌካ፣ ኣቡ ከላም ኣምሩ ሌካ፣ ኣወ፣ ምሰኒ ኣምሩ ሌካ። ኣምሩ ሌካ። ብጣዕሚ ጽቡቕ፣ ኣድኒቐካ ዶክተር ማለት። ሽክረን፣ ሽክረን ኣቡ ከላም። እሺ፣ ያኔ ለ፣ ያኔ ለ። ምና ዐባይ ሙመስሊን ቱ ጠብዐን እላ። ላ፣ ላ፣ ኣምሩ ሌካ። አቡ ከላም አምሩ ሌካ። አዘ ጠብዐን እግል ራድኢት ገሴነ በህለት ኢኮኒ። ክል ደውለትካ እብ ናያ በርናምጅ ገይስ ወእብ ናያ ስታት ገይስ ወእብ ናያ መቅደረት ተ ለትገይስ ወኤርትርያ ጠብዐን ዲብ እለ ወቅት እሊ ምና ደሐን ለህለያ ድወል ተ እግል ቲበላ ትቀድር። እብ ዐደድ ናይ ሞት ልግበእ ወእብ ዐደድ ለልትጸበጠ ለእኑ ለሕኩመት ትተበዐ ህሌት ገበይ ዲ እግል መንገፎ ናይ ሸዐብ ሰበት ተ። ለገበይ ለጽብጥት ለህሌት ብዙሕ ለትረይሕ ተ እግል ቲበላ ትቀድር ለእኑ አውለውየት መንገፎ ናይ መዋጥን ሰበት ተ። ከራድኢት ንጸበር ወገለ እንዴ ኢገብእ ዲ፣ ዲብ አክር ለመደጋግካ እንዴ ዓቤካ፣ እናይ አለ ሄኒ ለትኸሰሰ ጀሀት ለትበልስ ዲቡ ሰአል ቱ ሙምክን ዲቡ ገሌ ረአይ ሐዋለ ሀለ እግልከ። ላ፣ ላ፣ ዘህቱ ያኒ ማ ሰበት እሊ ገብአ ቱ ልትሰአል ለሀላ፣ አዘ ከምሰለ ቤልናሁ ብዙሕ ቱ ለምነ ክታበት ዲብ ዓለም አዘ ኢመርጀንሲ አፕሩቫል ወይ ናይ እዋን ብጽዓ ፍቃድ ራክብ ለሀለ እግል ልትሀየብ ማለት ቱ። ከምሰለ ለቤልናሁ ሄኒ፣ ለበዝሐ ዲብ ሰርድ ወርልድ ለለያ ወይ ዲብ ተጥዊር ለለያ ድወል ምን እሊ ግሎባል ቫክሲን አሊያንስ ለልበሃል ወይ ኮቫክስ ለልበሃል፣ እሊ ዮም አዘ ዲብ ከበር ለሰማዕናሁ ለእንቡቱ ለሀላ፣ ከረ WHO ልግበእ ገለ እቡ ለትበገሳቱ፣ ከምሰላ እንደ ተሃጌከ እቡ ከማን፣ ዲበ ደረጀት ለህሌከ ሆብ ሕማም እሊ ገብእ። እንደ ሳስዔከ ዲብ ዝቦ ወገለ እንደ አቴከ እግል ተምጽኡ ወተከልፋት ነውዴከ ሐቆ ገአካ፣ ለመደረት ዲብ ሸዐብ ከምጽኡ ለለ እስካያት እንደ ቤልካ፣ ናዩ ቀራር እንደ አፍገርካት ለትገይስ። አዘ እብ ደረጀት ዐለም እንደ ንርኤ፣ ክም ኤረትርያ ዳርጋ ለሕማም ምነ ብዙሕ ለመደረት ለየምጸእ ዲበን ድወል ቱ። ለመዳፈዐት ልግባእ ወለ ኩሉ ለዓለም እንደ ትርእዩ ሲ፣ ዲብ ደሐን ደረጀት ለህላት ለሕማም ዲብ ደረጀት ደውለት። ተማም። ለትቀደም ህላ ለመትፋዝዒ እግል ሸዐብ ልታየብ ለሀላ ሐብረ ሊማ ዶር ዐብ እቡ ተለፎን ሀላ እግልና። ሀለው መርሐባ። ሄሎ። መርሐባ። ሄሎ። አይዋ መርሐባ፣ እንሰምዐከ አለና። ተላለ። ገለብ ደሓን? አይዋ ገለብ ደሓን ቱ። አይዋ። አይዋ መብሩክ። አነ ገብረ መስቀል ጋይም። ተማም። አይዋ። እተ ሐታት ዘለኹ ብትግርኛ እንዴ ዶክተር ክሓተት እለ ዳርጋ ድማ ተስፋዩ። አነ ናብ ሓደ ገዛ ከይደስ ሓንቲ ዓባይ ሰበይትየን እንታይ ይብሉ ኣለዉ ኣብ ቴሌቪዥን ክብላኒ ጸኒሐን። እወ፣ እወ። እንታይ ይብሉ ኣለዉ? ብዛዕባ ክታበት ናይዚ መጽእ ዘሎ ሕማም ይዛረቡ ኣለዉ ኢለ። ልበን ሃሪመን ተሓጒሰን። እወ። በቃ ክብረት ይሃብኩም። ዝያዳ ኩሉ ተስፋኹም ይዓቢ። ኦኬ፣ የቀንየልና። ተማም። ሸክረን፣ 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 መርሐባ፣ ሸክረን። ሸክረን። እዘ ከምሰለ ለቤልናሁ፣ እሊ ናይ ክታበት ናይ ኮቪድ 19፣ ከምሰሊ ብርሃን ዲብ፣ light at the end of the tunnel ገለ ቤለው እንደ ነብት። ዲብ አክር ለክብሩ ለህሌት ጽልመት ብርሃን በህለት። ብርሃን ማቲ፣ ዲብ ጽልመት እንደ ጸናሕካስ ዲብ ብርሃን እንደ ትትዓደል ለህላ ተስፋ ከምሰሉ ቤለው፣ ከምሰለ ለናስ ልብሉ ለዐለ፣ አዘ ትሌ 2021 ዓለምሲ ብዙሕ ተስፈ ብቱ ምና ክታበት ማለት ቱ። አዘ እሊ ክታበት እሊ፣ ጠብዓን፣ ዓለም ኩላ ሰእየት ዋይደት ዲቡ ለህሌታ። ምስል እሉ ኩሉ ላኪን፣ ጠብዓን፣ ለነታይጅ ናይላ ልታየብ ለሀላ ክታበት፣ ዲብ ወርሕ፣ ዲብ ክልኤ ወርሕ ለልትአምር ሙምክን እግል ልግባእ ኢቀድርኒ፣ ዲብ አክር ናይላ ሰነት ሙምክን ዲብ ሚ ደረጀት ክምሰል እንገይስ እግል ለሐብረና ቀድር፣ ሊበል እንቀድር ማለት ቱ። ከአስክ ህቱ መጽአና፣ ለእግል ኒደዩ ለበና መደጋግማ እግል ንትረሰዩ አለና። ቱ፣ እግልሚ፣ it's too early to throw your mask ቤለው። ከምሰሊ ክታበት ረከበ እንደ ቤልካ፣ ዮም ወይ ፈጅር ማስኪካ እንደ ለከፍካ ወይ ለናይ ደፈዕ አገባይ ግተብጥር ማለት ኢኮኒ። ምሰለ ቤልናሁ፣ light at the end of the tunnel ባይላም ህለው። ገበይ አፍገሮት ምን እሊ ሕማም ቱ ዲብ ግምት አትክ መሀላ። አስክ ህቱ ዲብ ለለትሐዘ ደረጀት እንደ በጽሐ፣ እግል ለለትሐዝዩ አዳም እንደ ተሀየባ፣ ናዩ ነተጂት ንርኤ ሄኒ፣ እበ ለህሌነ አግቡይ ናይ መዳፍዖት ናይ ኮሮና ቫይረስ፣ ክምሰል ለነአምሩ ክሉ ብዙሕ ወቅት ለትደጋገማቱ፣ እግሉ እንደ ንትነፋዕ፣ እስክ ለደረጀት ለህዩ እንበጽሕ፣ ነትካርም አለብና። ለመዳፍዖት ማለት። ክማ ለቤልካ ለዕማም አው ለማስክ፣ ልሳዕ ለክፍ ዲብ ወቅት ዲ ባጽሐም ባጽሐም የለና። የለና ለአኑ ለፍዲትመ ዓለም ልሰዕ እንደ ትነስኡ፣ እስክላ ምስል ዕማም አው ማስክ ቶም። ህሌታ። አያ። ናይ ፍገር ይስ ምስል ወቅት ልትረኤቱ ማለት። አያ። አይዋ፣ አዘ ዲብ አክር ዶክተር ምሕረተኣብ፣ እሊ ክም ሰእየቱ ወልትሸቀ ዲቡ ሀለ፣ ዓለም ሸቀ ዲቡ ህሌት፣ ተለፎን ሃይባ ምን አለው መስለን። ሀሎ፣ መርሐባ፣ አክር ተለፎን ቱ። አይዋ፣ መርሐባ። ሰላም አለይኩም። አለይኩም ሰላም ወረሕመቱላህ። ከፎ ህሌኩም፣ ተማም? አልሐምዱሊላህ፣ ከፎ ህሌኩም። ኸይር። አይዋ፣ ዶክቶር፣ እሰልፍ ተነላ ፍድኢት ለቤለዩ፣ ግለ ሕሙም ተጥዒም እንደ ተህይቡ ለፍድኢት ምነ ሰልፍ፣ ክምሰል ሐሙም ወድዩ ቤለ ሐረ ለምክላስ ናይ አብጸሕያን። እበ ደወል ለተኛ ተጥዒም ለነስእ እትለ ሐሙም፣ ከሐር ግለ ሕማም ለተሐምሉ ለመጽእ ለሀላ፣ ወለ ካልእ ተጥዒም ነስእ። አዜ እሊ ዲብ አግቡይ ናይለ ተጥዒም ቱ ልንትሃገ ለህሌነ። ቴክኒካል አይዋ። ሰበት ገአ እግል አይ ነፈር ግተፍህሙ ሙምክን ክቡድ እግል ልግበእ ቀድር፣ ማዕሌሽ። ላ፣ ላ፣ ፍድኢት በአጀኒት ናም ብታ፣ ክም መሰል ሀቡ። ጅና አይዋ። ዲብ ስስ ወርሕ ፍድኢት ለህዩቡ። አይዋ። ክም ነስአ ቤት ክምሰል ጌሳ ሸዋይ ሐዝ ወደለ ጅና። አይዋ። ወልትዕብ። ሙምክን ኢጠበየኒ አው ገለ አለ፣ አጊድ ሐኪም አምጽኡ ሐቆማ ሸዐርኩም ዲብ ላኪን ኢትሻቀሎኑ ልቡሎም። አይ። ክለ ጅና። አዜ እሊ ዲብ አምር ናይ ፍድኢት ቱ ለሸርሕ ለአምጸኢ እንዲ ኢኮን፣ ግልል ናይ ኮቪድ ኢኮን። ለአምር ናይ ፍድኢት ማለት ሲ፣ ለፍድኢት እንደ ንብል ወይ ክታበት እንደ ንብል፣ ግለ ሕማም ለሰብብ ቫይረስ እንደ አዳኸምካሁ ዲብ ተሐት ደረጀት እንደ አብጸሕካሁ፣ ፈማንም እንተ ህሌ፣ ግለ ነፈር ተህይቡ። አዜ ለሕማም ለሐሙሙ ላኪን ዲብ ደረጀት ሕማም ኢተበጽሑኒ። አዜ መዕኒ ቴክኒካል ሰበት ገአ ግተፍህሙ ሙምክን ሽዋይ ክቡድ ባይል ገብእ። ላኪን አክር ለናዩ ለፍገሪት ምነ ሕማም ለመጽእ ለለ መትነጃይቱ ክም ኢልሐምም ገብእ ማለት ለናይ አባን ሕማም እንደ መጽኡ። ፈሀምካ እንሻአላህ። አይ፣ ፈሀምኩ። መርሐባ፣ ሹክረን፣ ባረከላህ ፊክ። ከዶክተር ሰዓትና ታመት ህሌት፣ ዶክተር ምሕረተኣብ ብዙሕ ሐምደካ። እንሻአላህ ምን ኮቪድ እንሓለፍና ዲብ ብዕድ ንቃጥ ዲብ ብዕድ ወቅት ግንናቅሽ ምስልካቱ። ሹክረን። አይ፣ ሹክረን፣ ሹክረን። መርሐባ። እንሻአላህ። ክም ዮም እብ ብዕድ ደርስ እንሻአላህ መጽአኩም። አስኩ ደሐን ወሰላመት እግል ኩልና። እክል በልሸምና አስፋር ተለስወር እላ ተምሳል መርዓት በሐር። ዔማት ዓዳት ወአሳር ኢትትበሰር ግንሖ እሊ ሰርጎ ኻስካት መልአ ወነሐር። እክል በልሸምና አስፋር ተለስወር እላ ተምሳል መርዓት በሐር። ዔማት ዓዳት ወአሳር ኢትትበሰር ግንሖ እሊ ሰርጎ ኻስካት መልአ ወነሐር። ሕዱድ ሐልባ ለውዛባ ባይ ሓብር ዲብ ሕሻማ። አቤት እባ ወዴ ደጻቆት ልባ ጸዳማ። ታጻቁኩ ጋሻያ ፋፋይ ሓ ሰላማ። ምንዱል ባሕራ ሰርጎ ኸመራት ባሕር ከምስማ። ደሃብ መሉ ግሬና ቃሊ ወላ ከረማ። ባሪ ገዛ ዕንጃራ ግዳር እግል ግዋራ። ታሪክ ዐበት ይዳራ ጸብሐት ወጠን ተሳራ። ሰበት ታሪክ ለዐዳሉ ምድራ ጥዑም ለበቃሉ። ኩሉ ልጽረብ ለክላሉ ሞዳይ ግድም ሰነፋሉ። ኬረ ሓድር ዲብ አብያት ተ ምን ሰዋበው ጅላባ። ሕቁን ሳሬሕ ጋሻየ ምስል ሰላም መርሐባ። እክል በልሸማ አስፋር ተለስወር እላ ተምሳል መርዓት በሐር። ዔማት ዓዳት ወአሳር ኢትትበሰር ግንሖ እሊ ሰርጎ ኻስካት መልአ ወነሐር። እክል በልሸማ አስፋር ተለስወር እላ ተምሳል መርዓት በሐር። ዔማት ዓዳት ወአሳር ኢትትበሰር ግንሖ እሊ ሰርጎ ኻስካት መልአ ወነሐር። ሐርበላተ፣ ምን ኬር ምድር ወባሕር በልዓተ እንዱር ወዓተ፣ እት ክልኤ ሒዝ ዝላም ወፋሪ ወጋመል ሓርሰ፣ ክም ሸንሃታ መጽዓነ እብ አዋቢር ክያሰ፣ ንዋይ ከዘንተ ወአባርስ ቃወላ ሜራሰ። ታሪክ ገጸ ዕንጀረ፣ ታሪክ ልግዋራ፣ ታሪክ ዐቅበት ዲዳራ፣ ጠልዓት ወጠን ተሳራ። ሰበት ታሪክ ለዕዳሉ፣ ምድራ ጥዑም ለበቃሉ፣ ኩሉ ልጽረብ ለክላሉ፣ ሞዛይ ግድም ሰነፋሉ።